Бур ӵукнаен! Студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. «Миллион тонна йӧл» программа но гурт сюресъёсъя вераськон мынӥз Дэри ёросын ортчем пумиськонын. Улӥсьёс но кивалтӥсьёс юанъёссэс сётӥзы Элькун тӧролы. «Путь Ильича» эштосын ӝоген выль ферма усьтозы. Со Европаысь егитъёсын одӥг радын сылоз ни, шуэ кивалтӥсь Пётр Чувашов. Инвестици проектлэсь ог люкетсэ берыктоз Элькун но, оско татын ужасьёс. Со уксё чакламын «Миллион тонна йӧл» программа чотын, ивортэ Элькун тӧро. Ватсаса та ужлы 120 миллион манет коньдэт но юнматэмын. Сколько стоимость вот этого корпуса? Ну, вместе с доильным залом в прошлом году мы отдали 60 миллионов рублей. Деньги все свои, с оборота. С оборота свои деньги. А на оборудование, которое мы сейчас посмотрим, мы 17 миллионов рублей взяли кредит. Ар пумозь гуртоос татчы ог 300 пала кысконо скалъёсты интыялозы. Йӧл поттонъя «Путь Ильича» эштос одӥгез кужмоез луоз ни, но азьпала малпанъёс ӧжыт ӧвӧл. Гурт удысэз азинтон понна тросгес висъяно дунтэм кредитъёс. Ми кӧня тани азьлань мынӥм, шуом, аръёс ортчизы, 10 ар ужасько ни мон та предприятиын. Вань туж азинлыко азьлань мынны сётӥз возможность, сётӥз кредит басьтэммы, кредит басьтыны быгатӥм шуса. Милям вал куд-ог аръёсы 46 миллион пала кредитъёсмы вал, долгосрочной кредитъёсмы, туннэ нуналлы 26 миллион кылемын на. Калык но эштос но Якшурын усто ужало ке, чылкак секыт ужпум кылдэмын сюресъёсын, иворто Элькун тӧролы ёрос кивалтӥсьёс. Гуртэ нуись тани та люкетэз чылкак быремын, ас кужмын тупатыны луонлык ӧвӧл, юрттэт кулэ, шуэ Николай Мерзляков. Калык туж трос ветлэ пыдын, и машинаос но, али Дэри палась объездной сюрес усьтӥзы бере, туж трос машинаос ветло, и туж кышкытлыкез туж бадӟым отын. Со сюресэз тупатыны кылем арын гинэ тани смета лэсьтылӥзы, учкылӥзы ке, 11 миллион кулэ. Гуртысь сюресъёсты тупатыны Элькунмылы ватсаса 350 миллион манет висъямын. Озьы ке но, Якшурын улӥсьёсты тӧро Александр Соловьёв дырызлэсь вазь лӧпкытыны ӧз дырты. Нырысь сюресэз ӧнерчиос эскерозы, бӧрысь лыдъялозы. Собере ини сое выльдон сярысь малпаськыны луоз. Сюрес тупатӥсьёс гуртэ та нуналъёсы вуыны кулэ. Александр Бекузин, Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. 90-ысь 60-озь кулэсмыны быгатозы Удмурт парламентысь депутатъёс. Таӵе малпанэн Москва соглаш луиз ни. Воштӥськонъёс кутэмын луизы ке, парламентысь 50 процентэз партий списокъёсъя мынозы, нош мукет ӝыныез одӥг мандатъем. Выльдӥськонъёс тодмо луозы куарусён толэзе. Ӝыны миллион манет басьтыны быгатозы ёросъёсысь эмъюртъёсын ужась егит фельдшеръёс. Тазалыкез утёнъя министрлэн верамезъя, программаез кутыны кулэ туэ, нош ужаны кутскоз со вуоно арын. Программа ӵапак интыяз. Шаерысь гуртъёсын ФАП-ъёс ӝутӥсько. Озьы бере, ужасьёс но кулэ луозы. Нош 500 сюрс манет юрттэт вуиз ке, ӧнерчиос гуртъёсы лыктозы. Кылсярысь, «Земский доктор» программалы луыса, ёросъёсысь эмъяськонниосы 400 котыр егит врачъёс вуизы. Алексей Чуршин озьы ик пусйиз Ижкарысь эм академиын целевой интыос сярысь. Туэ соос 11 процентлы, 147-ысь 167 интыозь будэмын. Министр озьы ик ватсаз на: 65 процентэз академиез йылпумъям егитъёс шаерамы кылё. Макарий, Алмаз, Ния но Агата — таӵе шер пумиськылӥсь нимъёс сётӥзы кылем арня ӵоже вордӥськем нылпиоссылы Ижкарын улӥсьёс. Кылем арня вискын Элькун шоркарын 210 пиналъёс вордӥськизы. Соос пӧлысь 107 пиос но 103 нылъёс. 83 семьяын нырысетӥ пиналзы вордӥськиз, кыкетӥез 105 кузпалъёслэн, кык семьяын витетӥез вайизы. Пиос пӧлын тужгес ӵем пумиськылӥсь нимъёс луизы Артём, Андрей но Тимофей. Нылъёслы Мария, Валерия, Софья но Карина нимъёс ӵемгес быръизы. Егит йыртэмасьёс пӧлын кат тӥян учыръёсты алон понна нимысьтыз ӵектос гожтӥзы Ува ёросысь нылпи творчество юртысь ӧнерчиос. Быдэ вуымтэ нылпиосын кат тӥян учыръёс арысь аре йыло, пусъё та пиналъёсын ужанъя ёзэтын. Ува ёросын гинэ туннэ 200 пала нылъёс но пиос учётын сыло. Ӵапак та пиналъёслэсь улон шоры учконзэс воштонлы сӥзем «Альтернатива» нимо ӵектос Россия ужъёс пӧлын вормисе потӥз, 1 миллион манет грант утӥз. Ӵектослэн улонэ пыӵамез сярысь таяз адӟытонамы. Туннэ нуналлы Ува ёросын 78 пиналъёс быдэ вуымтэосын ужанъя ёзэтын учётын сыло. Эшшо 120-ез школаосын пусъемын. Ӧнерчиос уг вато, берло куинь ар ӵоже нылпиос пӧлын кат тӥян учыръёс йыло. Учётэ пуктон мугъёс пӧлын ятырез лушкаськыса сюрем пиналъёс. Бадӟым люкетэз, 80 процентэз, шуг улон учыре сюрем семьяосысь, анайтэк яке атайтэк будӥсь нылпиос. Егит йыртэмасьёслэсь ваньмон дырзэс тунсыко но пайдаё карон понна ик малпамын «Альтернатива» ӵектос. Ар но ӝыны та проектмы милям кыстӥськоз. Со куспын ми малпаськом, та нылпиосмы трос тунсыко но визьмо ужрадъёс пыр быгатозы, возьматозы асьсэдыз стажёрской площадкаосын, пӧртэм конкурсъёсын, дышетскозы ужаны компьютерной программаосын, озьы ик 3D-конструирование но моделирование. Татын ик вераськозы пиналъёсын быръёно ӧнерзыя, нылпиосын ужалозы психологъёс. Палэнэ уз кыльы спорт но. Огъя басьтоно ке, нылъёсын но пиосын 70 ӧнерчиос ужалозы. Та нуналъёсы дасэз пиналъёс пырисько ужанъя «Наше время» лагере, со кык толэзьлы чакламын. Туж адске соослэн будэмзы, чисто психологически но, со пиналъёс дугдо йыртэмамысь, соосты учётысь нетто. И мумы-бубыос но туж зол шумпото, соос кутско озьы ветлыны шуыса, соос луо лидеръёс ини классазы но, и именно положительный лидеръёс, куке вань отрицательныйысь положительный герой кадь луэ. Ӵектосэн чаклам ужрадъёс вуоно арын но луозы, соос куарусён толэзёзь кыстӥськозы, отчы 200 пала нылпиос пыриськозы. Светлана Оконникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь 90 азьветлӥсьёс та дыре егитъёслэн «Иволга» нимо Россия форумазы ужало. Ужрад арлы быдэ Самара улосвылын радъяське. Форуме пыриськисьёс арня ӵоже быгатонлыкъёссэс лулчеберет но политика удысын шараяло, спорт, туризм ӧръёсъя асьсэды возьмато. Но валтӥсез — ӵектосъёсынызы тодматон, татын соос проектъёссэс улонэ пыӵатон понна грант утыны быгато. Одӥгезлэн тани Балезиноысь адямилэн, Алексей Старков, солэн ведение своего сайта, видеоблога, можно сказать, модернизирует а мар-а со сайтсэ. Мукетызлэн УдГУысь Лидия Георгиева, солэн проектэз — туристическая карта по Удмуртии. Мон ачим тани создание медиапортала «Дарт» на удмуртском языке, ну и проектэз — создание сайта для приложения газет «Удмурт дунне» «Дарт». «Удмурт дуннелэн» сайтэз вань, а «Дартлэн» ӧвӧл. Гур азьын воргоронъёс. Пичи Пурга ёросысь Куреггуртысь егит пиос киязы таба пуд кутӥзы, гуртысьтызы нылкышнооссэс 8-тӥ март праздникен ӟечкыланы. Сокем усто пӧрмиз, табере ньыль толэзь ӵоже ини соос вань гурт шулдыръяськонъёсын ужзэс азьланьто. Ческыт табаненызы куноятӥз милям съёмочной группамы но. Малпалод, та пияшъёс сцена вылэ потыны дасясько, кыӵе ке маскара номер возьматыны, но ӧвӧл, соос азьын мукет ужпум. Тӥни соос кыӵе йыгмыт вамышто. Гур доры. Та пияшъёс Пичи Пурга ёросысь Куреггуртын уло но лэсьтӥськон удысын ужало, но туннэ соос инструментъёссэс таба пудлы, дусколы, вӧяськон тылылы воштӥзы. До того умой быгатӥськоды кадь, пиос. Ох, молодец, пиос. Пиос умой тодо ини табань пыжонлэсь вань секретъёссэ. Таба гинэ но нимысьтыз луыны кулэ, пе. Таиз тани умой, лапег. А то кудогес ӝужытгес луэ, пыжыса умой уд ты. Таиз тани умой пыжеса. Вылӥз но пыжыса уд ты. Куреггуртын таӵе воштӥськонъёслы умой ласянь янгыш гурт тӧро Олег Дыгаев. Ваньмыз чиньыенызы возьмато со шоры. Нылкышноослэн нуналзы азьын таӵе тунсыко малпан лыктэм. Та кышноосы весь нуналазы и соос табань пыжозы мар-а. Давай, мынам егит пиосы вань, золэсь. Юай, лэсьтод-а? Ва лэсьто. Тӥни тыпыр-тапыр дӥсяськизы, кышет, мамаосылэсь айшетсэс дӥсязы. Вообще, кышноослы сыӵе паймымон праздник луиз. Ни кызьы вераны. Пиослэн табере асьсэ пӧраськон дӥськутсы ини. Ньыль толэзь куспын ёросазы тодмо луизы. Милемлы асьмелы но туж кельше. Озьы быгатӥськом шуса. Ушъяло-а? Мактало-а? Ушъяны тамаша ушъяло, ческыт шуо. Отӥ-татӥ чортыны яло кадь. Соос асьмемыз, милемыз дышетозы ни, тани кӧня ке улыса. Туж умой пӧрмыто. Улонын кызьы пӧрме: гур котырын бергало кышноос, сцена вылын кырӟало-верало тросгес нош ик кышноос. Куреггуртын но соос мыло-кыдоесь, нош воргоронъёссы уката но. Кемалась ик ӧвӧл интернет вотэсын видео возьматон поръяз, воргорон хор быдэстэ удмурт калык кырӟанэз. Кинъёс соос, шуоды? Куреггуртын улӥсьёс. Шумпотон, данъяськон кылдэ. Чебер йӧно адӟисько гур азьын пиос но. Сыӵе дыръя кышномуртъёсты мар кыле на, киосты-пыдъёсты жалятэк шулдыръяськон сяна. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Кутскем нуналлэн тодметъёсыныз адӟытонмы эфире потоз ӝытазе. Пумиськытозь.